އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. މިއަދުވެސް ކިޔާލަދޭން މިއުޅެނީ ކޮރަލްޑްރޯގަ އަހަރުމެން ވަރަށް ގިނައިން ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް ވަރަށް ފަސޭހައިން ކޮށްލެވޭނެ ގޮތެއް އިނގޭ. އެކަން ކުރުމަށްޓަކާ މިއަދު އަޅުގަނޑު މި ބޭނުންކުރާ ޑިޒައިނަކީ މި ވީޑިއޯ ސްޕޮންސާ ކޮށްދެއްވާފައިވާ ފަރާތުގެ ޑިޒައިނެއް. އެހެންވީމަ މި ޑިޒައިން ބޭނުންކޮށްގެން މިއަދުގެ ލެސަން ކުރިއަށް ގެންދާނަން. މި ޑިޒައިންއަކީ ބިއުޓިފުލް ބުލޫ ރަމަޒާން ސޭލް މިހާރު އެބަ ކުރިއަށްދޭ، އެކަމަށް ތައްޔާރުކޮށްލާފައި ޑިޒައިނެއް އެކަން އިޝްތިހާރު ކުރުމަށްޓަކާ. އެގޮތުން ވަރަށް ހާއްސަ ޕްރޮމޯޝަނެއް އެބޭފުޅުން އެބަ ކުރިއަށް ގެންދޭ. ބިއުޓިފުލް ބުލޫ އަދި ބިއުޓިފުލް ކަލެކްޝަން ފިހާރައިން 250 ރުފިޔާ މަތިން ވިޔަފާރިކޮށްލީމަ ކޫޕަނެއް އެބަ ލިބޭ. އެއްވަނައްދާ ފަރާތަށް އެބަ ލިބޭ 65 އިންޗީގެ ޓީވީއެއް. ދެވަނައްދާ ފަރާތަށް 8 ކިލޯގެ އޮޓޮމެޓިކް ދޮންނަ މެޝިނެއް. ދެން ތިންވަނައްދާ ފަރާތަށް އެބަ ލިބޭ ކޮފީ މެޝިނެއް. މި ޕްރޮމޯޝަން މިދިޔަ މަހުގެ 30އިން ފެށިގެން މި މަހުގެ 27އާ ހަމަޔަށް އެބަ ކުރިއަށްދޭ. މިއަދުގެ ފިލާވަޅުގަ ކިޔާލަދޭން މިއުޅެނީ، މިހާރު މި ޑިޒައިންގަ މިހިރު ބައިވަރު އެއްޗިހިތަކެއް މީގެ ތެރޭގަ އިނގޭ. ދެން މީތި މީނީ މިހާރު އަހަރުމެން ހިފާއިން ގެންދީމަ މިދަނީ ހަމަ އެއްކޮށް ހުރިހާ އެއްޗެއް އިނގޭ. އޭގެ މާނަޔަކީ މީތި މީނދި މިހާރު ގުރޫޕް ވެފައި އިނގޭ. ހުރިހާ އެއްޗެއް ގުރޫޕް ކޮށްލާފައި. އެކަން އެނގޭ ގޮތަކީ ރައިޓް ކްލިކް ކޮށްލީމަ އެބަ ފެނޭ މިތަނުން ދޯ. މީދީ އިންނާނެ މިހާރު ގުރޫޕެއް އިނގޭ. މިހާރު މީނީ އަންގުރޫޕް. މިސާލަކަށް އަހަރު މީތި އަންގުރޫޕް ކޮށްލަނީ. ދެން ރައިޓް ކްލިކް ކޮށްލާ ބަލާލާއިރު އިންނާނެ ގުރޫޕް މީދީ އިނގޭ. އެހެމަ ގުރޫޕް ކޮށްލީމަ އޭތި ފެންނަ ގޮތަށް މިހާރު މީނީ ބޭނުންތާކަށް ގެންދެވޭނެ ހުރިހާ އެއްޗެއް އެއްކޮށް. ދެން އަންގުރޫޕް ކޮށްލީމަ މިވާ ގޮތަކީ މިހާރު އަހަރުމެންނަށް މީގަ ކޮންމެއްޗެއްގަ ވަކިން މިހެން ހިފޭނެ އިނގޭ. މީގެ ތެރޭގަ މިހިރަ އެއްޗިހިތައް ތެރޭގަ. އެކަމް ގުރޫޕް ކޮށްފަ އިންނަންޏަކާ އަހަރުމެންނަކަށް އާއްމުކޮށް މީތި މީ ނުވެން ހިފޭނެ. މީގެ ތެރޭގަ މިހިރަ އެއްޗިއްސަކު މި ހަމަ މީ މިހާ މިސާލަކަށް އަހަރު މި އާރު އަކުރުގަ ހިފަން މަސައްކަތް ކުރަނީ. އެކަމަކު ހަމަ ހިފޭނެ އެއްކޮށް އިނގޭ. އެހެންވީމަ ދެން އަހަރު މި ޖެހެނީ ކޮންމެ ފަހަރަކު އަންގުރޫޕް ކޮށްލަން މީގަ މިސާލަކަށް މި ރަމަޒާން މި ތަންކޮޅަށް ބަދަލެއް ގެންނަން ބޭނުންވަންޏާ އިނގޭ. އެހެންވީމަ އަންގުރޫޕް ކޮށްލުމަށްޓަކާ އަހަރު މިސާލަކަށް މީތި ޝޯޓްކަޓަކީ ކޮންޓްރޯލް ޔޫ އިނގޭ. މިހާރު އިންނާނެ މީތި އަންގުރޫޕް ވެފަ. އަނެއް ގޮތަކީ ހަމަ ރައިޓް ކްލިކް ކޮށްލާފަ އަންގުރޫޕް ކޮށްލުން. ދެން ގުރޫޕް ކޮށްލާ ކަމަށް ވަންޏާ ކޮންޓްރޯލް ޖީ އިނގޭ. މިހާރު މީނީ ގުރޫޕް ވެފަ. މިހާރު މީނީ އެއްކޮށް. ދެން މި ގުރޫޕް ކޮށްފަ ބާންދާގެން މީގެ ތެރޭގަ މިހުރި އެއްޗިހި ކްލިކް ކޮށްލީމަ ސެލެކްޓް ވާ ގޮތެއް ހަދަން އަސްލު ބޭނުން ވަނީ އިނގޭ. އޭރުން ވަރަށް ފަސޭހަވޭ މަސައްކަތް ކޮންމެ ފަހަރަކު އަންގުރޫޕް ކޮށްފަ މިހެން އުޅުމަށް ވުރެ. އެހެންވީމަ އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކީ މީތީގަ އަހަރު މިސާލަކަށް ބޭނުން ވަނީ މީނދި ދިވެހިން ލިޔެފަ މީނދި ރަމަޒާންގެ ކުލަ ބަދަލު ކޮށްލަން އިނގޭ. އެހެންވީމަ ކުރިން ބުނިހެން އަންގުރޫޕް ކޮށްލާފަ ހަމަ އަހަރުމެންނަށް އެ ސެލެކްޓް ކުރެވިދާނެ އިނގޭ. މިހާރު ހުރިހާ އެއްޗެއް އެއްކޮށް ރޫޅިފަ. އޭގެ ބަދަލުގަ ގުރޫޕް ކޮށްފަ ބާންދާގެން މީތި ސެލެކްޓް ކޮށްލާނެ ގޮތެއް މި ކިޔާދޭން އުޅެނީ އިނގޭ. ހިނގާ ބަލަމާ. އެކަން ކުރުމަށްޓަކާ ހަދަންޖެހޭ ގޮތަކީ، އަހަރުމެން ސެލެކްޓް ކުރަން ބޭނުންވާ އެތި ސެލެކްޓް ފިތާލުމަށް ކުރިން ކޮންޓްރޯލް، ކީބޯޑު ކޮންޓްރޯލް ބަޓަނަށް ފިތާއިން ހުރެގެން މިސާލަކަށް މިއަށް ކްލިކް ކޮށްލަން ރަމަޒާން. މިހާރު އޭނދި އޭތި ވަކިން ސެލެކްޓް ވެފަ. އަހަރެން މީތި އަންގުރޫޕެއް އަދި ނުއެއް ކުރަން އިނގޭ. ދެން މީގެ ކުލަ ހަމަ ބަދަލު ކޮށްލެވޭނެ އިނގޭ. މިސާލަކަށް މި ކުލަ. ވަރަށް ފަސޭހަ. މިހާރު ބޭރަށް ކްލިކް ކޮށްލާ، މިއަށް ކްލިކް ކޮށްލާ ހަމަ އިނގޭ މީނި ހަމަ އިންނާދިސް ގުރޫޕް ވެފަ އިނގޭ. އެކަމަކު އަހަރުމެންނަށް ވަކިން މިހާރު އެ ރަމަޒާން މިހާރު އޭނދި ވަކިން ހަމަ ސެލެކްޓް ކޮށްފަ ކުލަ ބަދަލު ކޮށްފަ. އެގޮތަށް މިސާލަކަށް މި އިނގިރޭސިން އިން ބައި އިނގޭ. ހަމަ ކޮންޓްރޯލަށް ފިތާ ކްލިކް ކޮށްލަން އިނގޭ. ކްލިކް ކޮށްލާ އަހަރުން ބޭނުންވާ ކުލަ އެ ބަދަލުވީ. ދެން މިސާލަކަށް ސޭލް ވެސް ހަމަ. ދެން ސުވާލަކީ، އެއް އޮބްޖެކްޓަށްވުރެ ގިނަ އޮބްޖެކްޓް އެއްފަހަރަށް ސެލެކްޓް ކުރެވިދާނެތޯ؟ އެގޮތަށް ކުރެވޭނެ އިނގޭ. ހަމަ ކޮންޓްރޯލަށް ފިތާ، މިސާލަކަށް އަހަރުމެން ބޭނުންވަނީ ބިއުޓިފުލް އަދި މީނި ސޭލް އެއްކޮށް ސެލެކްޓް ކޮށްލަން އިނގޭ. އެމީމަ ކޮންޓްރޯލަށް ފިތާފަ ހަމަ ސޭލް. ދެން ބިއުޓިފުލްއަށް ފިތާލުމުގެ ކުރިން ހަމަ ކޮންޓްރޯލަށް ފިތާފަ އިނދެގެން އަނެއްކާ އިތުރު ބަޓަނަކަށް މިޖެހެނީ ފިތާލަން. ޝިފްޓް އިނގޭ. މިހާރު އިންނާނީ ޝިފްޓް ކޮންޓްރޯލަށް އެއްކޮށް ފިތިފަ. ދެން ހަމަ ބިއުޓިފުލްއަށް ކްލިކް ކޮށްލާނެ. މިހާރު އޭނީ ބިއުޓިފުލްއާ ސޭލްއާ އެއްކޮށް ސެލެކްޓް ވެފަ. ސެލެކްޓް ވިކަން އިނގޭނެ މީނި މި ވަށައި މި އިންނަ ޑޮޓްތައް ވައިޑްވަމުން އެދަނީ ދޯ. އެ ސެލެކްޓްވާ އޭރިއާއެއް. އެހެންވީމަ މިހާރު މި ކުލަ އަހަރުމެންނަށް ބަދަލު އެބަ ކޮށްލެވޭ އަހަރުން ބޭނުންވާ ކުލައަކަށް އިނގޭ. ބަދަލުވި ދޯ. އެހެންވީމަ ގުރޫޕެއްގެ ތެރޭގަ ހުންނަ އެއްޗިހި އަންގުރޫޕު ނުކޮށް ވަކިން ސެލެކްޓް ކޮށްލަން ބޭނުންވިއްޔާ މި އަހަރުން ބޭނުން މި ކުރަނީ ކޮންޓްރޯލް. ދެން އެ ބޭނުންވާ ޝޭޕަކަށް ކްލިކް ކޮށްލީމަ ނިމުނީ. ހަމަ ދެންމެ މިކުރި ކަންތައްވެސް ހަމަ ކުރިން ކިޔާދިން ގޮތަށް މި ޕްރޮގްރާމް ތެރެއިން އެބަ ކުރެވޭ. ހަމަ ކުރިން ދިޔަހެން ދާނީ ފުރަތަމަ ހަމަ ވިންޑޯސްއަށް، ވިންޑޯސްއަށް ގޮއްސަ، މިފަހަރުވެސް ހަމަ ޑޮކާސްއަށް ގޮސް، މިފަހަރު އަހަރުމެން ނަގަން މިޖެހެނީ އޮބްޖެކްޓްސް އިނގޭ. އޮބްޖެކްޓްސް ނަގާފަ، އޮބްޖެކްޓްސް ނެގީމަ ދެން އަހަރުމެންނަށް އެބަ ފެނޭ މިތަނުން އިތުރު އޮޕްޝަންތައް އިނގޭ. އެހެންވީމަ އަހަރުމެން އަނެއްކާ މި ޝޭޕަށް ކްލިކް ކޮށްލާނަން. ކޮށްލާ ހިސާބުން މިހާރު މީނދީ މިތަނުގަ ސެލެކްޓްވެފަ، ހައިލައިޓްވެފަ މިހާރު މީނދީ އަހަރުމެން ކްލިކް ކޮށްފައިން ޝޭޕް. އޭގެ މާނަޔަކީ ގުރޫޕް އޮބްޖެކްޓެކޭ. އޭގެ ތެރޭގަ 28 އޮބްޖެކްޓްސް ވަރަކަށް އެބައުޅޭ. އެހެންވީމަ މީތި އަހަރުމެން އޯޕަން މި ކޮށްލަނީ. ކޮށްލާއިރުގަ މި ގުރޫޕް ތެރެއިން އެބަ ފެނޭ މިތާ ހުރި ހުރިހާ ޝޭޕްތަކެއް އިނގޭ. އެހެންވީމަ މީހިރި އެ ހުރިހާ އެއްޗެއް ވަކިން ފެންނަ. ކުރިން އަހަރުމެން ކޮންޓްރޯލަށް ފިތާގެން ކްލިކް ކޮށްލީ. އޭގެ ބަދަލުގަ މިހާރު މިހިރި ފެންނަން ހުރިހާ އެއްޗެއް ހަމަ ކްލިކް ކޮށްލީމަ އެ ބޭނުންވާ އޮބްޖެކްޓެއް ވަކިން ސެލެކްޓް ވާނެ އިނގޭ. މިހިރި ފެންނަން ހަމަ ހުރިހާ އެއްޗެއް އިނގޭ. ދެން މީދި އަނެއްކާ ގުރޫޕް ކޮށްފިން އެއްޗެއް މީގެ ތެރޭގަ. މިވެސް ހަމަ އަހަރުމެންނަށް އޯޕަން ކޮށްލާފަ އޭގެ ތެރޭ ހުރި އެއްޗިއްސާސް ވަކިން ހަމަ ސެލެކްޓް ކޮށްލެވޭނެ އިނގޭ. އެހެމަ މިހެން ހަމަ ވަރަށް ފަސޭހަން ފެންނަން އެބަހުރި. ދެން ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް އަސްލު މިހެން ހާއްސަ އެއްޗިހިތައް ވަކިން ރިނޭމް ކޮށްލުން. މިސާލަކަށް މި ރަމަޒާން މީ ދިވެހިން އިން އެތިކޮޅެއް. އެހެންވީމަ އަހަރުމެން ބޭނުންވަނީ މީތި ވަކިން ސެލެކްޓް ކޮށްލަން. އޭތި މިސާލަކަށް އަހަރުން ހޯދަންޏާ ކޮންޓްރޯލަށް ފިތާ ކްލިކް ކޮށްލީމަ އޭރުން މިތަނުން އިންނާނެ ހައިލައިޓް މީދި. ދެން މީތި އަހަރުމެން ރިނޭމް ކޮށްލަން ހަމަ ރައިޓް ކްލިކް ކޮށްލާ ރިނޭމް. ދެން މީގަ މިސާލަކަށް ލިޔެލެވިދާނެ ރަމަޒާން ދިވެހި ދޯ މިސާލަކަށް. އެގޮތަށް ލިޔެވިދާނެ. އެހެން ވަރަށް ފަސޭހަވާނެ މިތަނުން އޭތި ހޯދާލަން ދޯ. ހަމަ ކުރިން ހެދިހެން ހަމަ ކްލިކް ކޮށްފަ އެ އެއްޗިގެ ކުލަ ހަމަ ބަދަލުކޮށްލެވޭނެ އިނގޭ. މިސާލަކަށް މީތި ކުލަ ބަދަލުކޮށްލަން އަހަރުން ބޭނުމުން އެ ބަދަލުކޮށްލެވުނީ ދޯ. އެގޮތަށް ހެދޭނެ އިނގޭ. އެހެންވީމަ ހަމަ މި ޕްރޮގްރާމް ތެރޭން ވެސް މި އޮޕްޝަން ނަގާގެން ހަމަ މިތަން އޯޕަންކޮށް ބާންދާގެން ވެސް އެގޮތަށް އަނެއް ސެލެކްޓް ކުރެވޭނެ އޮބްޖެކްޓްސްތައް. އެކަމަކު އަނެއް މަސައްކަތް ކުރަމުންދާއިރު ވަރަށް ބޮޑަށް ފަސޭހަ އަހަންނަށް ހަމަ ގައިމުވެސް މިބައި ނުނަގަ މިހެން ހަމަ ބޭނުންވާ އެއްޗަކަށް ހަމަ މިހެން ކޮންޓްރޯލަށް ފިތާފަ ކްލިކް ކޮށްލާ ގެންނަން ބޭނުންވާ ބަދަލު ގެންނަ. އެހެންވެގެން މި ފިލާވަޅު މިގޮތަށް މި ގެނެސްދިނީ އިނގޭ. އުއްމީދުކުރަން މި ފިލާވަޅުވެސް ހަމަ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވަރަށް ކަމުދިޔަ ކަމަށް. މިފަދަ އިތުރު ވީޑިއޯތައް ބައްލަވާލެއްވުމަށް އަޅުގަނޑުގެ ސޯޝަލް މީޑިއާ މަންސަތަކަށް ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ފޮލޯ ކޮށްލަދެއްވާ. މި ވީޑިއޯ ވެސް ބެއްލެވީތީ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. ވަރަށް ސަލާމް.